بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Ma ba'du, kaum muslimin, jamaah maghrib yang sama berbahagia, ri lalenna sempajang mabbarakkae, insyaallah, upiminasai malai sebagai materi pengajian atau materi ceramah, iyanaritu bagaimana Islam menyikapi atau memandang penggunaan waktu atau waktu dalam pandangan Islam. Saya lebih awal ingin menyampaikan sebuah pertanyaan dari Imam Al-Ghazali. Yewe Imam Al-Ghazali lahir tahun 1059, wafat tahun 1111. Jadi, maddatu taunni matena Imam Al-Ghazali. Purai makkutana ri muridna, makkeda, "Agaro kaminang mabela ri lebonna iyewe lino? Aga kaminang mabela?" Murid-muridnya menjawab, makkeda, "Iyaro kaminang mabelaewe iyanaritu matassoe." Engka tona makkeda, "Iyaro kaminang mabelaewe planet-planet." Makkeda Imam Al-Ghazali, "Tannia iyatu, tannia iyatu kaminang mabela. Engka mopa kaminang mabela na iyaro." Muridnya tidak bisa memberikan jawaban, kemudian Al-Ghazali memberikan penjelasan. Makkeda, "Iyaro kaminang mabelaewe iyanaritu wettu mappurang laloewe, wettu labe'ena." Magi nayaseng kaminang mabela, kata Imam Al-Ghazali, makkeda, "Yakko labe'ni iyaro wettuewe, de'na namukirewang pemeng. De'na gaga tassisemmi laloi, seddi wettu tassisemmi laloi sepanjang perjalanan hidupta. Lettu kiamat lino de'na narewa pemeng." Taruhlah kita mengambil contoh ini. Hari ini tanggal 21, ya. 21 Januari 2024. Tette siaga makkukkuangnge? Jam 7. Jam 7. 7 malam. Tette 6 lewat 59 menit. Labe'ni ro. De'na narewa pemeng. Sisemmi laloi selama perjalanan hidupta. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tette 6 lewat 59 menit, engkaki ke masigie. Alhamdulillah. Modal besar bagi kita. Yang tadi tidak sholat subuh secara berjamaah jam 20, tanggal 21 Januari 2024 subuh tadi, de'na bere jama, de'na gaga sempajang bere jama tanggal 21 Januari 2024. Labe'ni. Yakko engka sempajang subuh, tanggal 22. Alhamdulillah, mudah-mudahan tadi subuh kita manfaatkan dengan baik. Mudah-mudahan. Tolong dipikirkan ini, Bapak Ibu. Tolong dipikirkan. Maka dalam tasiassue, setiap pergantian detik, tassisemmi laloi dalam perjalanan hidup. Sehingga adalah sebuah riwayat. Yakko mubbanni fajarengnge, maka fajar itu berteriak, memanggil kita semua. "يا ابن آدم، أنا خلق جديد. Saya ini adalah makhluk yang baru. وعلى عملك شهيد. Dan saya ini mancaji sassika ri tujunna amala-amalakmu." Kemudian waktu itu mengatakan, "فاغتنم مني." Pakkegunaka, manfaatkanka, talisekika. وإني, kata fajar ini, وإني لا أعود إليك إلى يوم القيامة. Saya tidak akan kembali sampai datangnya hari kiamat. Bapak Ibu yang saya hormati, itulah sebabnya di dalam Al-Quran ada banyak sumpah, ada banyak sumpah tentang waktu. Apa yang kita ingat tentang waktu dalam sumpah itu? Ada wal fajri, demi waktu fajar. Ada wad duha, ada wal asri, ada wal laili. Tentu banyak-banyak sumpah lagi yang lain. Apa maknanya? Sininna to malebbi'ki yang hadir. Ketika Allah bersumpah wal fajri, seolah-olah Allah mengingatkan kita. Eh, Umma Selleng, eh, Rupa Tau, eh, to Sidenreng, eh, to Wajo, eh, to Sulawesi Selatan, eh, to Indonesia, eh, lisena lino. Aga mulisekangngi wettummu ri wettu fajjarengnge. Wadduha. Aga mupegau ri wettu duhae. Detto maccurita salah. Detto mupalewa bawang wettummu. Detto maggosip ki warung kopie, misalnya, misalnya. Ah, detto gaga pangkaukeng masalah mupegau. Wadduha. Assisami tu lewati wettu duha. Ada wal laili, demi waktu malam. Aga mupegau ri wettu wenni? Aga mita? Aga musaksikan? Aga mupegau? Ada yang sering dan yang sangat populer dalam, bagi kita apa itu? Wal asri, demi waktu asar. Ada yang menarik dari Profesor Doktor Quraish Shihab. Wal asri. Magi ero wal asri dikaitkan dengan kerugian. Wal asri innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia dalam kerugian. De nakkada Puang Allah Ta'ala wadduha. Innal insana lafi khusr. De nakkada Puang Allah Ta'ala wal laili. Innal insana lafi khusr. Tapi wal asri. Magi nakkada wal asri. Demi waktu asar. Kata beliau, kata beliau, nasaba iyaro rupa tauwe, iyaro rupa tauwe, iyapa nasessa i alena narekko assara'i. Saya ulangi, Bapak Ibu, saya ulangi. Iyapa nasessa kale tauwe narekko assara'i. Aga maksudna assara? Meloni mangaribi umuru'na. Macoani. De nanulle kedo-kedoe. Nappi makkeda, magi riolo de ubeso'i mangajewe. Buta mani misalnya. Magi riolo de ubeso'i jokka mabberejama, de mani nulle jokka. Magi riolo de ufamegai amalakku, de mani nulle marigagae. Assara'ni. Al-Quran mengingatkan kepada kita, sebelum sampai kita di asar, sebelum macawengngi mangaribie, ri tujunna umurutta, pakkeguna memenni sibawa madeceng. Kalau kita mau ambil contoh lain, kalau kita mau ambil contoh lain. Mahasiswa misalnya, fakkuliah, fakkuliah. Minggu fema, meloni wisuda, meloni wisuda. Nappi naranna-ranna alena. Nappi marenung-renung. We, melona wisuda minggu fema. Nasamanna usedding jurusakku, deba ukuasai. Deba namakessing bahasa Inggrisku, deba namakessing bahasa Arabku, deba ukuasai ye konten-konten keilmuakku e, na melona wisuda. We, terlambatki, assara mani. Magi natannia wettutta semester 1. Magi natannia wettutta semester 2. Tapakkeguna wettutta. Ah, Al-Quran mengingatkan kepada kita. Sebelum irapi assarae, tapakkeguna memang di wettutta sibawa madeceng. Bagaimana menggunakan waktu itu? Nah, termasuklah, termasuklah kata wal asri itu. Al asri itu kata Profesor Quraish Shihab adalah kita memeras pada ko to mala buah. To mala misalnya apel. Ifara'i ero apel le, nassuna waina, nassuna jusna, na yenu makkeguna ri tubutta. Ayana ro yasa wal asri. Apa maksudnya? Ah, tafara'i aleta. Tafara'i tenagata. Tafara'i pikiratta. Tafara'i kekayaatta. Tafara'i potensi-potensi yang ada dalam diri kita. Sehingga keluar saripati, pada tohonna iya pelle, pada toyonna buah-buahangi kifarai, nassu sesuatu yang memberi manfaat kepada orang. Makkeguna ri padatta ripancaji, makkeguna ri alam semestewe, makkeguna ri alam sekitarta. Iyanaro nakkeda agamata, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang bermanfaat pada orang lain. Jamaah maghrib yang saya muliakan, ada satu hukum sejarah yang bagus sekali, Pak, Ibu, kita tanamkan kepada anak-anak kita. Engka yaseng hukum sejarah. Menarik sekali ini hukum sejarah, Pak. Kita pikirkan dan kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari kita. Aga yaseng. Makkedaro wettuewe, iyaro wettuewe tellu bagian, tellu bagian. Engka wettu mappura lalo, engka to wettu makkukkue, engka to wettu masa yang akan datang. Iyaro wettu mappura laloe, we, labenni, labenni. Dena na mungkin rewa pemang. Iyaro makkukkue, masa sekarang, wettu makkukkue na, makkukkue. Kemudian orang berkata, di sini pentingnya, Bapak Ibu, tolong diperhatikan baik-baik, di sini pentingnya. Seluruh capaian-capaian kita hari ini, seluruh prestasi-prestasi kita hari ini adalah buah dari masa lalu. Buah dari masa lalu. Jaji, yakko mitaki makkafala Al-Quran makkukkue. Karena imamta hafal Al-Quran. Aja takagum hafal Al-Quranna makkukkue. Aja takagumi. Tapi tatanaiwi, pegaki monro makkafala. To siaga takkafala. Iya maganna wettu takkafala. Nasaba hafal Al-Quran ni makkukkue, buana mappura lalo. Buana mappura lalo. Yakko makkukkue misalnya de to idi hafal Al-Quran. Magi na de to hafal Al-Quran? Pa de gaga mappura lalota. Nolle iyaro wettunna iyaro imatta makkafala, nolle idi maggoloki. Nah, misalnya, jadi aga iro nacapai tauwe makkukkue, buana mappura lalo. Apa kumana ro, Pak? Apa kumana ro? Jadi ko tatanaika misalnya, tatanaika iya, tatanaika, "Pak Salman, maccaki ka mabbahasa Jepang?" Saya akan jawab, de wissengi, de wissengi. Magi de wissengi? De gaga masa lalukku. De nengka wagguru, de nengka usiruntu Japangnge, de nengka wakkursus bahasa Jepang. Kai makkukkue, de wisseng mabbahasa Jepang. Yakko tatanaika, maccaki mabbahasa Jerman? We, de wissengi. Magi? De gaga masa lalukku. Nah. Iyami yakko tatanaika, maccaki ka mabbahasa Arab? Saya jawab, "Alhamdulillah, engka mua. Alhamdulillah, engka." Nah, itulah sebabnya, itulah sebabnya beberapa bulan yang lalu saya berangkat umrah, Pak. Saya berangkat umrah. Dan masih ada keluarga, jokka ka umrah. Masih ada. Nasaba jokka ale-ale ka. Jokka ale, jokka ale, Bu. Melli ka tiket sendiri, booking ka tiket sendiri. Natanaika siruntu ka ko Mekah. Tau makkeda, "Siaga di tawaja?" Makkeda ka suku nasu, "Mana masih pelaja?" Makkeda ka pada tu pabbola, yang matokkai kondasiku. De gaga tukakku, de gaga tukakku. Yang mana mu zaman tempat tu, pakkan nasi. Mengapa? Karena makkeda ka, "Ka macedde bahasa Arabku, ka macedde bahasa Arabku." Manasik haji, yukka YouTube. Cara memakai pakaian ihram, yukka YouTube. Oh, oke, bismillah. Bismillah, berangkatlah, berangkatlah. Ya, pesawat sendiri, pulang sendiri, alhamdulillah sampai ke tanah air dengan selamat. Nah, itu tadi. Jadi kalau Anda bertanya, "Magi nengka bahasa Arabta?" Udah mau pondok pesantren ini. Biasa dia. Kemudian kuliah belajar lagi bahasa Arab dan masih belajar ya, meskipun tentu saya masih belajar sekarang. Begitulah seterusnya, begitulah seterusnya. Nah, oke lah, yang lalu biarlah berlalu. Labenni ro, labenni ro, labenni. Sekarang kita berpikir. Sekarang kita berpikir. Masa yang akan datang. Masa yang akan datang. Meloki maga, meloki maga? Jadi itu tadi, semua prestasi adalah buah dari masa lalu. Misalnya tadi, to malebbitta Pak Usman mancaji MC di sini. De na sembarang tau mancaji MC. Yakko de to na biasa, tenre-tenre bitina. Tapi magi nulle, ko masa lalunna purana coba-coba. Akhirnya, akhirnya atau sering melihat orang, berdirilah. Tapi kalau orang tidak pernah latihan dan seterusnya dan seterusnya, maressa betul. Kalau saya ditanya, "Kenapa ki bisa ceramah?" Alhamdulillah pernah di pesantren. Pura ki latih. Pura ki kirim dakwah ya kurang malangi. Akhirnya adalah seperti ini. Sekarang lewatlah. Nah, sekarang masa yang akan datang, masa yang akan datang. Melo ki maga, aga melo icapai masa yang akan datang? Tano ni anatta, Pak, tano ni wija-wijatta, melo ko gana macca mabbahasa Inggris di masa yang akan datang? Pakkegunani wettumu makkukke na, liseki ni wettumu. Melo ko ga macca mabbahasa Arab di masa yang akan datang? Agguruno, Nak, makkukke, liseki ni wettumu. Akkafalako kosakata no, sappano guru, abbaca-baca bono. Wahai jamaah, meloki ka luas wawasatta tentang agama, tentang ilmu-ilmu? Baca ni makkukue. Arengkalinga ni makkukue. Nah, pada saatnya nanti orang melihat kita, mungkin 10, 20 tahun yang akan datang, magi di nama lamu pahatta? Weh, tidak semula jadi begini. Monroki riolo masigi e. Marengkalingaki, mabbacaki, barulah kita dapat hasilnya. Tapi kalau hari ini, ipalabang bawang mi wattutta, menonton sinetron mi, maccurita sala mi, nah, mancaji pakar paccurita sala mi matu. Memang iko na mega curita salamu, na saja marengkalinga tokka curita sala. Ya, nah, jadi apa yang menjadi kegiatan kita pada hari ini, itulah yang menjadi harapan nanti di buah yang di masa yang akan datang. Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, lalu bagaimana mengisi waktu kita? Ada yang menarik, Bapak Ibu, ada yang menarik. Tentu ketika kita mengisi waktu, tidaklah berarti, tidaklah berarti bahwa yang dimaksudkan mengisi waktu adalah kita berada di masjid terus, tentu tidak. Tidaklah berarti mengisi waktu makkeda to ti mangaji matteru na, tentu tidak. Itu juga salah satu. Tentu tidak mengisi waktu makkeda to massikkiri mani matteru, tentu tidak. Kalau kita kembali ke ajaran agama kita, ajaran agama kita. Misalnya begini, Pak, misalnya begini. Ada perintah, ada perintah untuk berzakat. Ada perintah untuk berzakat. Ada, Pak, ya? Ada perintah untuk berwakaf. Ada perintah untuk bersedekah. Ada. Ada perintah untuk kita ke tanah suci Mekah. Kira-kira, Pak, kira-kira apa makna di balik perintah bersedekah? Aga maknana iyaro? Makkeda, e umma selleng, assekkako, assekkako. Pertanyaannya, pertanyaannya, niga iyaro isuru massekke? Niga iyaro isuru massekke? To masagene we, to masagene. Jadi yakko makkeda agamae, we umma selleng, assekkako, berarti makkeda iyaro agamae, we umma selleng, asagenako. Asagenako. Nasaba sering saya bercanda begini, Pak. Pekkogi carata melo massekke yakko nakennaki kanker, kantong kering, atau terjadi penyempitan pada pembuluh dompet? Tentu de' nirulle massekke. De' nirulle massekke. Jadi yakko makkeda agamata, e umma selleng, assidekkako. E umma selleng, akkarobako. E umma selleng, yakko jaji anakmu, akike. E umma selleng, assidekkako, awakafko, dan seterusnya. Artinya, e umma selleng, sejahterako dalam kehidupanmu. Lalu pertanyaannya, bagaimana caranya supaya kita sejahtera? Bagaimana caranya? Tentu makkeda engka pakkareso-reso. Tentu makkeda engka pajama-jamang. Tentu makkeda engka profesi, engka penghasilan. Jadi yakko mappakkoro rumusna, yakko mappakkoro rumusna, tentu ni to mala kesimpulan. Makkeda iyaro akkareso-karesongnge termasuk juga mengisi waktu dalam hal mencapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. E umma selleng, siarewe tulle, enrekko Mekah haji. Siaga enrekko te Mekah makkukuangnge? Pendaftaran awal saja 25 juta. Nappaki mattajeng, pernah Sidrap ini juara, Pak. Pernah Sidrap juara. 40 tahun nappa wedding te jokka. Kalau tidak salah sekarang yang juara itu Bantaeng. Bantaeng lagi yang juara itu daftar tunggunya. Yakko Wajo, de' to na 40 taung. Tapi 39 taung 11 uleng. Lama. Ah, itu. Nah, sekarang, yakko meloki magatti-gatti jokka, meloki magatti, lima tommi mattajeng, siaga nongkoso'na? 150 juta. Meloki mendaftar iye taungnge, nappa jokka to iye taungnge, siaga nongkoso'na? Tentu menre to. Menre to, wedding 200 juta, wedding 250 juta. Nah, sementara agama mengatakan, siarebe tulle. Jadi seolah-olah agama mengatakan, "E umma selleng, makante dimu 250 juta." Iya, baramu jomu siarebe tulle. Artinya Allah menantang, mengharapkan kita punya uang seperti itu. Nah, lalu bagaimana caranya? Ya, itulah tadi profesi itu. Jadi bekerja itu bagian dari ibadah, tapi ipakessingi nia. Nah, itulah sebabnya di dalam Al-Quran, narante Puang Allah Ta'ala, "فإذا قضيت الصلاة." Narekko pada purano majjuma, narekko pada purano massempajang, narekko pada purano massikkiri, narekko pada purano marelo ri Puang Allah Ta'ala, purano maddarari ri Puang Allah Ta'ala, "فانتشروا في الأرض." Alebbanno ri tanah. Menurut to aja majamamu? Niga suroki, Pak, majama? Puang Allah Ta'ala suroki majama. Jadi sebelum itu motivator-motivator nadorong tauwe untuk takku majama, lupa-lupa, gora-gora, Allah sudah menyuruh kita untuk فانتشروا. Ah, tapi pakessingi yolo sempajangnge. Magi na iparentaki pakessingi sempajangnge sebelum majama? Nasaba akkoni sempajangnge itatappangi ro meloki maga nato majama. Aga katata nato melo sogi bara'na, aga katata? Ibacani tu lalenna doa itu, "إن صلاتي," sininna majeppunna sempajakku, "ونسكي," kareso-karesoku. "إن صلاتي," inna sempajakku, "ونسكي," kareso-karesoku, "ومحياي," atongekku, "ومماتي," amatengekku, lo ri maneng mi Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala yakkatai nato jokka sappa dalle. Ah, madari engka to lesse-lesse niatna. Betul. Wettunna bismillah jokka sappa dalle. Isenna mattangnga lalengngi la indo dalle nasappa. Wai, salah niatna. Makessing niatna tapi salah jokkana. Mudah-mudahan tidak ada. Ah, itu, ah, agama فانتشروا في الأرض. Carilah, bertebaranlah di atas bumi ini. Tapi ero ya, koni ro yolo ofisi. Yakko, itulah sebabnya sininna to malebbiking hadir e, de sisa na wedding tata sampajang. De sisa na wedding. Magai? Lesse ammani tujuangnge. Lesse ammani. Biasa ki, Pak, mita to lesse tujuanna? Biasa ki. Ada. Aga buttinna? Mega waramparanna. Mega waramparanna. Aga nagokai waramparanna? Napaddeppungengi tauwe, nappa nallinga minuman keras. Itu ko kampotta mappakuro, Pak? Ah, mudah-mudahan tidak ada. Magi nangka mappakuro? Dena makasih, "إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين." Pasti. Engka tau mega waramparanna. Aga nagokangi? Nabanca jata kabborokengi. Napandang entengi tauwe gara-gara amegangenna waramparanna. Nitabiccui tauwe gara-gara amegangenna waramparanna. Magi nangka mappakuro? Padahal niammu jokka sappa dalle, pammulanna ro, "إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين." Kira-kira naborioki ka Puang Allah Ta'ala yakko gara-gara ero waramparangnge dipandang enteng tauwe? Berarti salah si visiewe. Nah, ya tonaro kadang-kadang ada sebagian saudara kita, depa na pura kasi massumpajang subuh tappa jokkani. Sempajang loro sibuk. Sempajang assara matekko. Sempajang mangaribi cakkaruddu. Sempajang issa matinro. Sempajang subuh depa napasedding. Ah, degaga najama. Apa dalam mega waramparanna? Ah, degaga barakkangenna ko mappakkuroi. Ah, agama mengatakan فانتشروا. Suatu waktu, suatu waktu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berjabat tangan dengan sahabatnya. Jabat tangan sibawa sahabatnya. Ada seorang sahabat, makassara limanna, makassara limanna. Makkutanai surona Puang Allah Ta'ala, "Eh, sahabat, magi di limatta tu nappakku tu? Makkuroba limatta. De napada limanna sahabat-sahabat laingnge." Akkadai ya sahabat, "Eh, surona Allah Ta'ala, de natu tasala jama-jamangi." Kada, "Magai?" "Aga jamatta idi?" Makkeda, "Iya, jamakku, eh, surona Allah Ta'ala, narekko purana massempajang, menre na bulue. Menre na bulue. Yakko menre na bulue, mala na batu. Ah, wale iyaro batue ureppa-reppai. Setelah batu itu pecah, iyanaro balu ki tengngana masyarakat. Dari menjual batu itu, iyanaro fanrengeng keluargaku. Dari menjual batu itu, iyanaro fake beribadah. Dari menjual batu itu, iyanaro fassikolangi anakku misalnya. Dari menjual batu itu, iyanaro fake massidekka." Mendengar jawaban itu, Nabi menjabat tangan sahabat ini dan Nabi mengatakan, "Eh, sininna sahabatku, meloko ga mita limanna to de nanre pi ranaka, itani limanna yewe sahabatta." Betapa Rasulullah mencintai orang yang memiliki profesi. Jadi, ero profesi e pakai guna waktu tasappa dalle, yang penting betul-betul itu tadi motifnya, tujuannya إن صلاتي, insya Allah mancaji ibadah mana. Bahkan ada satu kisah yang menarik. Pernah suatu waktu ada seorang ulama, ada seorang ulama bertanya, bertanya. Makkeda, "Magi idi natiti monromi tima-tima sikkiri'mi bawang? Tima sikkiri'mi. De nangka tajokka sappa dalle. De nangka tajokka sappa dalle. Timonromi bawang beribadah ki Puang Allah Ta'ala, na de gaga makkeda aga jama-jamatta." Makkeda yewe, iyaro to itana ewe yang bertanya ini, Ibrahim bin Adham bertanya pada orang itu. Makkeda, "Iyaro passabarenna, asaba puraka mita perumpamaan." Puraka mita ebara. Kada aga taita. Makkeda, puraka mita manu-manu luttu, mattangang luttu ero manu-manue tappa polo pannina. Wettunna poloni pannina, buakko tanae. De nanulle luttue. De nanulle luttue. Dikampa-kampa ma di bawang mappakkue. Nulle salonrona. Weh, de nametta, tappa engka ero manu-manu sukku panni, matteru tempu iyonae manu-manu polo pannie, manreni. Jaji konaro naseng mala iya ebara. Makkeda namo je tu de to jokka majjama, engka tiwirekki. Itani nasa de nanulle luttue, engka natiwirekki. Ini ero iya utang. Wah, makkeda Ibrahim bin Adham. Ai, salah seddi saudara. Salah seddi, salah seddi ko mappakkutu. Makkeda, "Pemonro salana, pemonro salana? Jallokka kagare, jallokka kagare." Ero na manessa de nanulle luttue. De najokka massappa dalle. De najokka sappa dalle, engka tiwireng. Mappakkuturu iya. De ujokka sappa dalle, engka tiwirekka. Makkeda Ibrahim, "Ai, de nappakkutu saudara, de nappakkutu selleng." Menurut ya, kata Ibrahim bin Adham. Makkeda, "Pemonro salana, tajallokka kagare." Makkeda Ibrahim bin Adham, "Koro monro salana, koro monro salana." Makkeda, "Ko dua manu-manu ita, dua manu-manu. Engka manu-manu polo panni, engka to manu-manu sukku panni." Engka manu-manu itiwireng, engka to manu-manu tiwireng, mattiwi. Akkoro monro salamu, magi nengka manu-manu polo panni macciri. Polo panni ko tu. Tilomo tu yale, tilomo tu melo. Magi na tania, na dua moi tu manu-manu mita. Magi na tania yaro manu-manu sukku panni macciri. Alena luttu, alena tiritana. Alena jokka sappa dalle, alena jokka sappa anre, engka naruntu de nanre manengngi. Nasappai silessurenna iyaro polo pannie. Iyakko iyaro butang, oh, iye muale. Iye muale. Tapi iyakko tilomi tiwireng, ih. Engka ga pelomu? Ih. Iya lesi, engka toga colomu, engka toga, tilomi mellau. Ah, Islam tidak begitu, Pak. Islam tidak begitu. Ah, kecuali memang kalau kondisi kita tidak memungkinkan lagi untuk bekerja, oke lah. Tapi ko mawatang mopi, lahan maluang, tenaga engka, na tapaloki mappalo mappakkue. Wah, tidak seperti itu Islam. Dalam Islam, saudara-saudaraku, dalam Islam itu tidak ada perintah untuk meminta. Tidak ada perintah untuk meminta. Yang ada adalah perintah untuk memberi. Abbiriko, abbiriko, abbiriko. Ini juga sekaligus memberikan peringatan pada kita, makkeda supaya de kasi nellau tauwe, yakko engka ro de nulle marigagaewe, sebelum mellau langsung taleng. Supaya de nellau. Asaba de gaga perintah makkeda ellauko, supaya de nellau tauwe, sebelum mellau alenni kasi. Ah, tapi di situ, di situ nasihatnya, di situ nasihatnya, Islam mengharapkan menggunakan waktu kita untuk mencari rizki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sininna selo to malebbikeng kerimase ri Puang Allah Ta'ala. Ya, kongka ko masigi e, kongka ko masigi e, atau jamaah di antara kita ini, tekun bekerja, tekun bekerja. Engka onrong nakkipasae, engka dare'na, apa, bangun si sarang wale, misalnya. Ah, nolle ka makkeda, magi je iko samamu nakkinyarangi lino? Wah, samamu nakkinyarangi lino, lima ni itu bawa mulellung e. Pada detik ini, saudara-saudaraku, saya ingin menyampaikan cara menjawab pertanyaan itu yang bernilai spiritual, yang masuk dalam إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Bagaimana cara menjawabnya? Nah, pakai saudara. Magi ugesoi majjama, magi ugeso? Nasaba tonriolo sekkekku 20 mi juta. Tonriolo misalnya kita berkata, 20 mi juta sekkekku tonriolo. Iye taungnge 2024, utargei sekkekku macaji 30 juta. Supaya 30 juta sekkekku, tattamba pa waramparakku. Ah, iyanaro saba'na ugesoi majjama, supaya tattamba sekkekku. Ah. Spiritual ko mappakke, Pak. Magi mugesoi majjama? Nasaba tonriolo makkarobaka, iyaro kasi sapi wakkarobangnge madoko-doko. Magi na madoko-doko? Nasaba madoko-doko to dompekku. Ah. Iye taungnge, iye taungnge, kuniakengngi meloka makkaroba pada loppona sapinna Pak Jokowi. Nah, misalnya. Nah, siaga kira-kira ellinna ro safinna Pak Jokowi ero nakkarobangnge? Safi Bali, ya. Wih, maddatu juta. Iyapo diakkarobangnge, safi biccu, pitu tomi sibawa. Magi, nasaba iya mero nagennakan duita. Misalnya, nah, saya mau melo ka karobaku pada safinna Pak Jokowi, pada safinna Pak Gubernur. Pekkogi carana, weddikka mappakoro, harus pamacommo-commo topa dompekku. Iyanaro saba'na uberikhtiar, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala namaseka, naulle rawi ero upake to. Nah, bahkan ada orang yang berkata begini, Pak. Bahkan ada orang yang berkata begini. Aga bedana iyaro to sogie sibawa to kasiasie? Makkeda, iyaro to sogie nulle menre Mekah. Makkeda, to kasiasie de nulle. Makkeda, de, engka mato to kasiasi menre Mekah. Wah, dikasih jawaban. Makkeda, iyaro to sogie menre Mekah, napenre to Mekah tauwe. Tapi yakko to kasiasi, wedding menre Mekah, tapi de nulle penre Mekah tauwe. Wah, itu yang menarik, ya. Niga ero mulle penre Mekah tauwe? Ya, tentu tadi. Ah, ya, yang memiliki, yang memiliki. Ah, sehingga inilah tadi pergerakannya menggunakan waktu kita, menggunakan waktu kita ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala. Mencari harta, tapi itu tadi tujuannya. Nah, sebagai bagian akhir daripada materi kita ini. Jam berapa, Pak? Ah, masih ada waktu, masih ada waktu. Nah, ada renungannya, ada renungannya Gurutta Abdul Pak Baja. Gurutta Abdul Pak Baja dari almarhum, beliau dari Parepare, beliau ulama dari Parepare, tapi pernah belajar di Sengkang. Beliau itu, Pak, beliau itu biasa diskusi ka kita we, Gurutta Pak Baja. Makkeda ero Gurutta Pak Baja, pura ka jokka luar negeri massikola. Onro jagona ero mabbahasa, bahasa Arab. Menre tau makkutana, makkeda, "Pura ki ga idi jokka Mekah?" Makkeda, "Pura ka jokka Mekah, wettukku menre haji." Makkeda, "Pura ki ga magguru?" "Pura." Kada de nengka. Akkeda, "Fega ki pele monro magguru bahasa Arab, masa ku matu kampung e?" Wah, karena ini dia menggunakan waktunya dengan baik, ya. Nah, satu waktu Gurutta Pak Baja memberikan bahan renungan, memberikan bahan renungan. Dia berkata begini, beliau berkata begini, "Siagani ettata, siagani ettata tuo ri lebo'na yewe lino? Siagani ettata tuo ri lebo'na lino?" Tentu saudara-saudaraku semua, tentu saudara-saudaraku semua punya jawaban yang berbeda-beda. Engka makkeda, "Iya, umurukku, iya, ettaku na ko lebo'na lino, 40 na taung." Engka yang berkata, "50 na taung, 60 na taung, 70 na taung, 80 na taung." Nah, itu tentu berbeda jawaban kita. Pertanyaan berikutnya, Gurutta Pak Baja. Makkeda, selama tuoki iyaro 40 taung, 50 taung, 60 taung, pega mega tafegau? Ja'ga yarega na deceng? Pega mega tafegau? Engka mana mopa tu rakamanna, engka mana mopa rakamanna kiota e. De na tadde, engka mopa failna. Tengngerang mana mopa perilaku-perilakutta. Pega mega? Makkada Gurutta Pak Baja, yakko megangi deceng tafegau, istiqamaki pannennungeng iyaro deceng. Iyanna mua iya narekko mega kasalahang ipakkeguna salami wettutta, Allah selalu memanggil kita. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Bersegeralah kalian menuju ampunan Allah. Ah, ada yang disebut dengan fasilitas taubat. Tobatki, ellau dampekki ri Puang Allah Ta'ala. Menariknya ini taubat, Pak. Menariknya ini taubat. Bertobat kembali kepada Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan bahwa yakko kita berjalan menuju Allah, Allah berjalan, maka Allah berlari kepada kita. Yakko sijakkaki rewe toba, maka Allah sedepa menuju kepada kita. Sehingga makkedai lagi-lagi Pak Quraisy, makkeda Gurutta Pak Quraisy, yakko engka tu matu to tama ranaka, alena mato pattama alena ranaka. Allah sudah menunjukkan ini jalan kebenaran, ini jalan salah. Najellokenni lalengnge, yakko lalang cocok mola madecekko, yakko lalang salah mola masalako. Tapi yakko lalang salah yola, de nalangsungki nahukum Puang Allah Ta'ala, nollikki rewe. Rewe ko mai, melo ka maddampengekko, melo ka mamawaka ko, rewe ko mai, malappa addampengku pada rewe ko, aja mu meko ya tu jama-jamange, nollikki Puang Allah Ta'ala. Dan ketika kembali Allah, Allah senang kepada kita. Alena tomani pakkutu alena yakko dena rewa ri Puang Allah Ta'ala. Nah, pertanyaan ketiga, pertanyaan ketiga. Kira-kira siaga fi ettata melo tuo ri lebonna lino, kata beliau. Siaga fi ettana. Siaga fi ettana. Pada-pada, tentu tergantung umur kita. Yang 70 tahun tadi, nole makkadani, madai ni, yakko engka mopa 15 tahun. Yang 60 mungkin makkeda ya, tennapodo kasi engka mopa 30. Ya, ya. Tentu pada laleng harapatta ya, tentu pada laleng harapatta. Tentu pada engka iro, mudah-mudahan saya meninggal dalam umur 90 tahun. Mudah-mudahan 80. Dan seterusnya, dan seterusnya. Ada harapan kita. Pertanyaannya, gurutta, sekali lagi. Aga pada taniakeng, aga pada tacita-cita, mello umuru ko Puang Allah Ta'ala. Meloki maga, aga melo talisekeng iyaro, 30 taung, makkeda tennapodo kasi 80 taung. Yakko, makkeda gurutta, yakko deceng muniakeng, yakkoro deceng muniakeng makkeda meloka massekke, meloka makkaroba, meloka bangun masigi, meloka massumbang onrong akkapalakengnge, melo toka berpartisipasi ke masigie, bismillah, laporkanlah kepada Allah, sampaikanlah kepada Allah, kemudian Anda beristiqamah dalam hidup. Iyanna mua narekko makkeda, meloka tuo mopa ko lebo'na lino, barang melli tokka oto pada-pada bali bolaku. Melli tokka upadecengi to bolaku, pada-pada ya anu masirika. Ai, pengaruh setan na iya. Pengaruh setan. Nah, jaji ero yakko ya tau ero nair makkeda jokka majjama hanya doronga makkeda melo bersaing, melo maga, itu wau fisabili setan. Yakko ero na makkeda melo massekke, melo makkaroba, wau fisabilillah. Makkeda de guru tappa baja. Yakko iyaro na niatmu melo mi bawang mappaddeppungeng warampara semata-mata, melo mo yace, melo mo melakukan perbuatan maksiat, aga na ullemu, yakko teppengka ni malakala maut, malai nyawamu. Dalam iro renungan. Oleh karenanya, sininna tau malebbiku engka hadir, mudah-mudahan insyaallah istiqamaki, pakkeguna wettutta sibawa madeceng, beribadah kepada Allah, bersikir. Apalagi sekarang, alhamdulillah, Pak, banyak sekali weddikki mappalari oto sambil mendengarkan ceramah, weddikki mappalari oto sambil mendengarkan bacaan suci Al-Quran, weddikki tuda-tuda makkatenni bilang-pilang, kecuali ko tasa sibidda, iya aja na tapake, iya tona manuewe, iya tona makkeda dena marigaga, aja na jadi mappangewang. Ya, ko tasa sibidda, tataro ni pada kita anu aja na, ya, idi pakewe ya, tapake ni, maddarari ri Puang Allah Ta'ala. Nah, mudah-mudahan ipakkeguna wettutta sibawa madeceng, saba ni nasabari, nabbarakka kehidupatta ri lebo'na iyewe lino, betul-betul kita menjadi hamba yang baik, sekaligus menjadi khalifah di atas bumi ini sesuai dengan amanahna Puang Allah Ta'ala. Saya kira demikian materi yang kita sampaikan. Mudah-mudahan Allah memberkati kita semua, mempertemukan lagi di masa-masa yang akan datang. Saya kira saya ucapkan terima kasih dan mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.